Oli dadi buha, paraga bal de ka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Helu Anakalang. Badadi pa batarangu ya na pulina i Mauri, me de kata karadaku ta haga ne Mauri, kata habayang. Na manawaru na limu Mauri. Bamu pa au gama nyema talara ma padenung. Wai haga me na ati ma dangu kamu pamaringu gama nyema talatna yayi. Amin. Oli dadi buha, na parenungkan da duta latna yayi walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna Tiki Lolukiya Mulaka na Ngarana. Na pulina i Mauri walung ta kitab Mazmur, ta kawodu 104 tadalaru 34 lapangka tadalaru 35. Tadalaru 33 lapangka tadalaru 34 nama winang. Kulodunya na ngarana i Mauri pangalangu talori morukuku wiguka. Kulodu lawitiya baku wotunya na ngarana. Na ngarana na alagu ka ai pangalanya ta morukuku. Ba ai gapa winang. Malakanam na ligu ka iyaya ka nama padenung ta atimu Mauri. Dangu mulaka au di ainya na egi atigu nyuwa. Oli dadi buha, patawaikang ka juga katala bata patomanya na lida lei Mauri daraka manawariya. Daraka manuhukiya ta ati hatau-hatau nama rangu ya waigana. Jalanya duna hatau-hatau nama haudanganya bana rangu ya na likatala ya kana lodu, bana pa oha ya na ngarana i Mauri. Garkin, rahawikin ne mungkin. Rahawikin ne pana ita bali ya na tada pa ai panawa ne Mauri. Ta Mazmur ya waigana na patomanya na pawuku ne pemazmur kaku pa oha ya. Kaku lawiti ya na ngarana i Mauri tadalu morukuku winang. Tadalu ba ai gapa tapinu tana yayi kaku lawiti ya na ngarana i Mauri. Digarkina mulaka baku raha ya ka na panamungu na i Mauri. Na pa ai na i Mauri ya ka na kanyuru na pa wonaga. Ainya ka ladu latna winangu ya waigana pemazmur. Ainya na kanyuru moruku na pa patakanaga winang. Dangu dia ya ka na lodu na pa patomagu, kana toma ta kahilomu Mauri. Di tanau kana ka pemazmur bana pahalaku ya. Ainya na daharu na makawungana. Tada na ya bana pa oha ya na ngarana i Mauri. Badu na i Mauri nama maninya, na pa pamaninya tadalu morukuna. Nama kadua dana. Baku tiki lolukiya na ngarana i Mauri, dangu kana namu kiwa, winang. Kana hadidi karahawa. Kana ai kiwa. Kana padula kiga, winangu pemazmur. Nama katiluna. Baku rijungu pa oha ya na ngarana i Mauri. Mulaka na egi ati bana woga pangalangu winang. Nama kapatuna dangu da tau madang. Mai de kanam, kata pa oha ya na ngarana i Mauri, tapinu tana doku yayi. Badia ya kaduna na pungi moruku. Badia ya kaduna pungi paaingu. Badia ya kaduna pungi pamaningu. Batanauna, ta morukuda taladu-ladu bata rama. Tiki lolukiya mulaka na ngarana i Mauri. Namraihi bebia. Nama namu tau mila. Nama patutu da mata. Bana pataka da lara, talara makapiatu. Dangu an iru loda da duta ladu latnam amu, talara nampadenu. Amin. Oli dadi buha, mai de kata habaya. Mauri, tarima kahi badangu wi makaya yayi. Waingu nangahumu waigana, kamu patubu pamadu game ta ati manyia ma hatau-hatau. Na pulu limu na parangu ma. Mamani pangalagu o Mauri ma. Amin. Oli dadi buha, tau manau tudu na paraga da duta talatna yayi. Namu ki kam like, subscribe, dan kam aria ta oli ati da, ta oli pabuha da. Bersama YKB Mauri na pamaringu da.